وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñ ñaari waajur yi, di nuyu doomi Gambiyan yi fépp fu ñu mën a nekk ci àddina si. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency Président Adama Barrow, di ko ñaanal jàmm moom ak ñu bokkal liggéey bi. Di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi la fekk lopitaan, yal na la Yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biir njaboot. Di ñaanal képp koo xam ne waaye dawlu nga, di jiital suma pa Alxaaji Moustapha Mboup, yal na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk, moom ak ñam fa fekk ak ñi ko fa fekk. Di ñaanal suma yaay Aja Ndeye Yacine Ndiaye, yal na Yàlla yàggal ko ci kanami njaboot ji, dëgëral taxawaayam. Di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii caabi nga féetee gannaaw, yal na la Yàlla teggil nattu boobu noonu ba nga mën a delluwaat ci sa biir njaboot. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lay bokkal plateau bi, ñi may bokkal jotaay bi. Di Oustaz Moustapha Sala mi nga xam ne mu nga fële ca Mamuda, di kilifa daara. Di nuyu Oustaz Moro Kanaji mi nga xam ne moom tamit mu ngi fii ci Brufut, di kilifa daara. Di nuyu waa Fulbe TV, ñi nga xam ne ñoom ak ñun ñooy bokk jotaay bi, di waxaat nit ñi rek ne Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Ba tey rek di fàttaliku rek weer wu sell wu tedd wi nga xam ne weeri far bàkkaar la, weeri tiyaabu la, weeri xéewal la, weeri nangu ñaan la. Yal nañu Yàlla tibbal ci mboolem xéewali weer wi, jox ñu bañ kontaan. Ki ngeen jàkkaarloo di Ami Mboup Thiam, ma dellusiwaat fii rek ak yéen, di ànd ak yéen ci waxtaani ànd taxawu daara ak xewi jamono. Ma dal di bàyyi ustaas yi, ñoom tamit dal di nuyoo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyuwaat ci weer wu tedd wi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Di ñaan Yàlla mu boole ñu nangul suñu koor, jégal ñu suñuy njumte ak rëcc-rëcc yi, di nuyu ñu nekk ci biir réew mi ak biti réew yépp. Di ñaan fu waay mën a nekk rek, Yàlla na Yàlla ànd ak yow, jàmmal la fa. Alhamdulillah, ñu ngi dugg ci fan yu tedd yu mag, mu di 10 fan yu mujj yi ci weeru koor wi. Di ñaan ni ñu ko commencé ba yeggsi fii, Yàlla nañu Yàlla defal kàttan bañ mën koo mottali, te lépp mu nangu ñu ko, incha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jërëjëf Oustaz, ñu ngi laa fay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ma dal di bàyyi Oustaz Moro Kanaji, moom tam mu dal di nuyoo ci kàllaamay Manding. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Alhamdulillah, mbe Alla tentu la subhanahu wa taala, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le jarita ka tentu. Mbe a tentu la fanaŋ, a la mantaabendi, ka m maabendi ñiŋ sunkaroo ñiŋ fee. Alhamdulillah, mbe taa kaŋ domaŋ domaŋ, alhamdulillah, kabiriŋ sunkaroo foloo ka naa bula mbe waatoo meŋ kono teŋ. Mbe Alla daani la fanaŋ subhanahu wa taala, fo a si a la neemoo jiidi na sabuñimmaa annabiyomoo kaŋ meŋ keta Muhammad ti, aniŋ a la bundiŋkeelu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo moo bulata a simfaa nooma fo janniŋ alkiyaama loo luŋ siniŋ. Wo koolaa mbe mbaadimmaa kontoŋ na, Ustaas Mustafa Salla, mbe Soxna Amina fanaŋ kontoŋ na, ate meŋ mu Al Insan Foundation la ñaatonkoo ti. Mbe Fulbe TV fanaŋ kontoŋ na, aniŋ kameramaanoo ñiŋ. Alhamdulillah, mbe Alla daani la subhanahu wa taala, fo Alla se m bee baraaji, baraajimaa faariŋo la. Mbe moolu fanaalu kontoŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko porogaramoo ñiŋ, i ka a foloo ka a jiibee. Kabiriŋ Gambiya jaŋ fo Gambiya bankoo ye banta la, mbe bee kontoŋ na, i toolu la aniŋ i kontoŋolu la. Mbe Alla daani la fanaŋ subhanahu wa taala, fo Alla se m bee baraaji, baraajimaa faariŋo la. Porogaramoo ñiŋ, Alla se a ke n ye nafaa feŋ ti. Mbe kontondiroo futandi la fanaŋ bankoo ñaatonkoo la, meŋ keta peresidaŋo ti, aniŋ a la dookuulaalu bee. Mbe diina alifaalu kontoŋ na, mbe aada alifaalu kontoŋ na, mbe banku diŋolu bee kontoŋ na, moo moo too la, aniŋ moo moo kontoŋo la. Mbe Alla daani la subhanahu wa taala, fo Alla se m bee mantaabeŋ sunkaroo ñiŋ, a fisamanteyaa soto, aniŋ a baraajimaa faariŋo, aniŋ junuboo kafaroo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Abaraka baake, Ustaas, ñu ngi laa fay, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. This is Al Insan Foundation again. Di leen wax ne rek, bii moo nekk suñu second génn bi. At least this time we go to at least four madrasas, dem nañ ci ñeenti daara. Di tànksaat rek, again, ñi nga xam ne ñoom ñooy donate. Di leen waxaat Ramadan Karim, thank you so much. Di doon ci daara yi leen demoon, incha Allah rabbi dinañ génnaat balaa weer koor bi jeex. Jërë ngeen jëf. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوات، إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذا. Di waxaat rek, alhamdulillah, di santaat Yàlla rek, dellu julli ci Yonent bi, di won ne Ramadan Karim beneen yoon. Di ñaan Yàlla dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla nangu ñu ci suñ jaamu Yàlla yeek suñ ñaan yeek suñ yépp. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Tey nag ñu fas yéene waxtaane Laylatul Qadri, parce que ñëpp xam nañ ne ñu ngi duggsi nii ci 10 fan yu mujjee. Alhamdulillah, xam naa ne moom ñu bari moom ay Sekkeen yeek Mbayeen yi dinañ kontaan lool. Léegi nag ñu ngi duggsi nag ci 10 fan yu mujjee yi, muy nekk Laylatul Qadri. Di bés bu am solo, di guddi gu foor goo xamante ne nii dégg naa gën na ay junne junne guddi. Waaw, ñu fas yéene dugg nag ci Laylatul Qadri, fas yéene waxtaane ngëneel yi nekk ci 10 fan yu mujjee yi ak 10 fan yu mujjee yi lan la taxawee, tiyaabo yi ci nekk ak yépp. Oustaz, ma daal di la bàyyi nga dugg foofu. Waaw, alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dellusiwaat nañ ci seen jotaay taxaw daara. Ni ngeen ko xamee, ñu ngi duggsi ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne mooy weeru koor. Mu doon 10 fan yoo xam ne nag, 10 fan yu Yàlla barkeel la. 10 fan la yoo xam ne Yàlla def na ci ay ngëneel ak ay yiw, loo xam ne muy puus jullit bi pour muy góorgóorlu di ko jéem a màng. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu weeru koor duggsiwaan, daf daan góorgóorlu lool, joxoon ko yitte. Waaye bu 10 fan yu mujj yi ñëwaan, lu mu daan def daf koy yokk, ndax li ci nekk ci ay ngëneel ak ay tiyaabu. Bokk na ci la ca jiitu mooy nit ki yokk góorgóorlu ak pas-pasam, gën a laxasaayuwaat, te xam ne la mu doon wut àgg na ci cappaandaw gi. Mu di 10 yu mujj yi nga xam ne daanaka moo ëmb lépp nag, moo ëmb lépp. Moo tax Yonent bi bu duggaan, daf daan góorgóorlu lool, waaye du ci yem de. Daf daan yee waa këram tamit, ñuy jóg ñoom it di góorgóorlu ci guddi yi, di dundal guddi yooyu noonu. Ndax dafa doon guddi yoo xam ne ngëneel yi ci Yàlla def ak xéewal yi, moom dong moo xam nu mu toll. Dinga ne, Oustaz, dogu ma la, am na ñoo xam ne sax 10 fan yu mujj yi duñ nelaw. Mu ngoog. Duñ nelaw, ñoom dañ koy ñaan Yàlla rek. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee nag. Defee, dëgg la. Bu duggsiwaan, daf daan jóg moom ci boppam, di dundal guddi yi. Waaye du ci yem, waa këram ci boppam dafay ne, acca, yéen jógleen. Dëgg la. Ndax boo bëggee lu baax tamit, dangay fas yéene tamit sa waa kër ñëw tamit, lu baax la, ñu it ñu bëgg ko, Yàlla xam mu ko. Mu ne fegal leen seen, mu ngoog, seeni doom safara, ni ngeen koy fegalee seen bopp. Fegal seeni njaboot safara. Kon lu baax li ngay góorgóorlu tamit, dangay góorgóorlu yow it say njaboot, ñu it ñu góorgóorlu, ñu it nekk ca. Dëgg la. Moo tax góorgóorlu di ko màng, di ko def ci lépp loo xamante ni lu baax la, day tax nit ki mën a màng yi woowu noonu. Bokk na ci nga xam ne ngëneel ya ca nekk mooy 10 fan yu mujj yi ci la Laylatul Qadr nekk. Xam nga ne Laylatul Qadr daf di guddi goo xam ne Yàlla nee na moo gën 1000 weer. 1000 weer nag, boo ko doon xayma, toll na ci 83 at, 83 years. Benn guddi. Wax dëgg Yàlla, nga ñàkk a nelaw benn guddi kese, nga ñàkk ko nelaw, am tiyaaboy ku jaamu Yàlla 83 at. Rëy na. Ah, rëy na te jar na ko de. Rëy na, waaye Oustaz, boobu moom bëgg naa ko laajte mooy, dangaa mën a xam ne bés bii la walla yow dangaa jaamu rek ba tombee ki? Waaw, li am solo, am na ñu koy jéem a natt ci fan yu tóol yi, ci 10 fan yu mujj yi. Waaye li gën a baax mooy comme que daal nee nañ dàkk leen ko ci 10 fan yi, laal ko ci guddi yu tóol yi, lu mel ni 21, 23, 25, 27, 29. Ah, ci mujjanteel yi. Waaw, non, waaw, ci fan yi nga xam ne dafa tóol. Ah, waaw, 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 waaw. Fan yu tóol. Waaw, waaw, 21, 27. Waaw, 21, waaw, 23. Waaw, 27, 23. 25, 27, 29. Am na ñu ne ñu gën a taxaw ñu ne ci 27 bi la. Waaye loolu lépp ay wax la. Dëgg la. Waaye su fekkee ne jullit bi nga xamante ne bëgg na lu ko noppal, moom ci biir 10 fan yi mujj yi moom, su góorgóorlu ci 10 fan yi yëpp, la chaque ne Yàlla dana tontu ak moom moom. Dëgg la, waaw, bu fa nga am ko moom. Mu ngoog. Moo tax ñu bëgg nit ki bu 10 fan yi mujj yi duggee rek, moom yow commencé rek, jàppal na guddi gu nekk rek gii la. Waaw, suñu ne mu ngi ci biir 10 yi moom, kii ne guddi gii la, kii ne guddi gii la, ñi ne guddi gii la, ñi ne guddi gii la. Yow nga far yëpp maasale. Daa moom da nga koy yóbbaale moom, soob Yàlla. Dëgg la. Da nga koy yóbbaale. Te li tax loolu war ko jar mooy lan? Mooy guddi la goo xam ne boo ci jaamu Yàlla am nga, su fekkee su ko Yàlla nangoo, am nga jaamu Yàlla 83 at. 83 years. 83 years, macha Allah. Loolu jar na te, 10 days dong pour nga am loolu noonu. Ëpp na ko. Ëpp na ko. Kon ëpp na ko. Kon góorgóorlu ci laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Moo gën 1000 weer. Guddi googu, tanazzalul malaa'ika. Malaaka yi dañuy wàcc ci guddi googu. War ruuxu, ànd ak Jibril. Bi idni rabbihim, ci seen ndigalul Borom. Yàlla moo leen wax ne leen: "Acc, wàcc leen." Indi guddi googu, suuf day fees dell, dell, dell ak ay malaaka. Macha Allah. Guddi la goo xam ne, "Salaamun hiya hatta matla'il fajr." Dëgg la. Guddi ga jàmm dong la. Macha Allah. Ba fajar xar. Guddi la goo xam ne ci la Yàlla di wàccee dogal yi, li mu war a dogal ci at mi. "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Yàlla daal programme am ci at mi, guddi googu la koy wàcce. Waaw, guddi gii, ci la Yàlla dogal Oustaz Mor ak Oustaz Moustapha ak Soxna Amee ak Fulbe TV, ci la ñu war a dem Màkk. Ay, amiin. Ci la ñu, ak ñi ñuy seetaan tamit, ci la ñu war a dem Màkk. Ah, waay, amiin. Macha Allah. Yal na ko Yàlla def. Màkk rek, kenn du ko doyal. Waaw. Guddi googu, ci la Yàlla dogal ne at mi dinaa ko def atum xéewal ci yéen ñii. Wallaahi al-aziim. At mi dinaa ko def mu nekk atum wér, atum yokk, atum naataange. Waaw. Imagine, mu tombeeg yaa ngi toog guddi googu di ñaan Yàlla: Yàlla defal ma lii. Yàlla defal at mi atum xéewal, atum naataange, atum wér, atum yokkute. Ah, loolu xéewal la. Xéewal la. Te jàmm la, te jar na ko. Kon salaamun hiya. Guddi gi jàmm la ba fajar xar, hatta matla al fajar. Dëgg la. Kon li ci dajee ci ngëneel dafa bari. Ci la Yàlla di teg dogal yi. Ci la malaaka yi di wàcc fees dell ci suuf. Guddi la goo xam ne boo ci jaamu Yàlla, suñu Borom dana la ko defal jaamu Yàlla ak 83 years. Kon guddi gu noonu goo xam ne am na solo. Ku Yàlla dogal nga fekkee 10 fan yu mujj ci weeru koor yi, góorgóorlu ci, ndax xamuñ déwén danañu fekk am déet. Yàlla xam. Incha Allah. Kon di ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it guddi la goo xamante ni 10 fan yooyu noonu nit mën na ci def li ñuy tudd i'tikaaf. I'tikaaf mooy lan? Mooy nit ki dem ca jàkka ya, sax fa, di góorgóorlu, di jaamu Yàlla, di jàng Alquran, di julli, di tudd Yàlla, di jéggalu Yàlla, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, nit sopp nañ ko fa lool, nit def ko fa. Kon daal, 10 fan a ngi nii yoo xam ne chance la, comme ni weeru koor nekkee chance, waaye 10 fan yi dafa nekkaat beneen chance ci biir chance. Xam nga chance day am, chance amaat ci biir chance. Dëgg la. Kon loolu day, maanaam, opportunité bi day gën a yomb. Chance moom taxaw na ba noppi. Léegi ñu ne la amaat na beneen chance nag ci biir chance bi, kon double chance ñëw na. Kon su boobaa, 10 fan yi noonu yoo xamante ni ku ci nekk na gën a góorgóorlu, loo doon def benn, defal ñaar mbaa ñett mbaa 10. Waaw, loo doon def rek xeeb ko. Ci jaamu Yàlla yi, ci sarax yi, ci dimbale say mbokk yu néew doole, ci lépp loo xam ne yaa ngi ko daan def ci lu baax, góorgóorlu ci. Te xam ne boo ko ratee rek, rate nga lu rëy, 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 rëy. Te balaa jeex, kenn ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu, Yàlla jéggal la say bàkkaar subhaanahu wa taala. Danañ ci dellu saat léegi, incha Allah. Waaw kay, jërëjëf Oustaz, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi noonu, ba fi tey rek ñu ngi ci guddi Laylatul Qadri, parce que ñu ngi ci 10 fan yu mujjee. Ba tey rek ñu nekkaat si bénéfice yi Laylatul Qadri, 10 fan yu mujjee yi. Njëriñ yi ci nekkaat rek, ci lañ nekk di waxtaanee. Oustaz Moro, ñu daal di la bàyyi nga daal di ñëw foofu ci kàllaama Mande. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbe Alla tentu la subhanahu wa ta'ala, mbe salla Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Amina, i la ñininkaaroo ñiŋ kummaata baake. Wo le mu tili 10 labaŋo meŋ mbe a kono teŋ, Laylatul Kadiroo, muŋ nafaa le be a la. Alhamdulillah, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake le. Yo, Laylatul Kadir, komeŋ lonnaalu ye a fo ñaameŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Alla ye a kibaari nuŋ kendiŋo doolu la Alla batoo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara Kiilaa la jamanoo kaŋ, wo mu jamani tambiriŋolu le. Kendiŋo ñiŋ taata wuloo kono ka Alla batu, haaji wo haaji te a la, niŋ a maŋ ke Alla batoo ti, a ye sanji jamaa ke Alla batoo la. Yo, Alla ye wolu la kibaaroo ñiŋ futandi Kiilaa la, Kiilaa la nuuto siyaa kaŋ, aniŋ a la lafoo kuu kendoo la, a fanaŋ naata ñiŋ nata, niŋ a ye a tara m fanaŋ keta wo nuŋ wo ñaama. Yo, Alla duŋ subhanahu wa ta'ala, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Feŋ buka maabo Alla ma. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a soto i sondomoo kono doroŋ, Alla ye a loŋ ne. Yo, kendiŋo ñiŋ, Kiilaa natata komeŋ, niŋ a keta nuŋ komeŋ wo be ñaameŋ, ñiŋ kamma a fanaŋ si fisamanteyaa baa soto Alla batoo to. Alla subhanahu wa ta'ala, kabiriŋ a ye Kiilaa la natoo loŋ doroŋ, aniŋ a la ŋaniyoo loŋ, Alla naata Laylatul Kadiroo ñiŋ dii a la, ko lonnaalu ye a fo ñaameŋ. Laylatul Kadiroo, niŋ meŋ ye a soto, a suutoo Alla batoo ñiŋ, Alla ye i mantaa bendi, i ye a soto, ite la Alla batoo ñiŋ, wo le be fisaayaa la wo kendiŋo la sanji jamaa Alla batoo ti, meŋ ye a loŋ ko a ke wuloo kono, a maŋ tara haaji wo haaji la jee, niŋ a maŋ ke Alla batoo ti, suuto tili. Yo, wo le ye a tinna, Alla ka a fo Alkuraanoo kono, a ko, "Xayrun min alfi shahr." Ate le fisaayaata, Alla batoo ñiŋ, niŋ meŋ mantaa benta a fee, a suutoo ñiŋ Alla batoo, ate le fisaayaata kari 1000 batoo ti. Kari 1000, ko Mustafa ye a fo ñaameŋ, 83 years i be Alla batoo la, i maŋ tara Alla sooki la. Yo, aduŋ, meŋ ka wo baluu n kono jee, a maŋ siyaa. Wo to, ñiŋ mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita arijanoo la, i lafita Alla la fisamanteyaa la, i lafita Alla la junuba kafaroo la aniŋ Alla la baraaji maafaariŋo la, moo maŋ ñaŋ na sii la ñiŋ sunkaroo la ñiŋ tili 10 labaŋo kono. Tili 10 maŋ siyaa, wallaahi a maŋ siyaa. Niŋ jaati kendeyaa be i la, meŋ kummaata, i ye jaati kendeyaa, i ye wo soto, i ñanta a kata la le ñiŋ suutoo ñiŋ i ye a ñaajaa ka a ñini ñiŋ suutoo, surtout ñiŋ tili 10 suutoo kono, wo le beteyaata diina i ye a cankuŋ cankuŋ. Kantuŋ a si ke noo, ite be luŋ kiliŋo meŋ porogaramu la, ko a be wo le kono, niŋ a maŋ tara wo kono, i foota a la le. Bari niŋ i ye tili 10 ñiŋ taa, i ye a bee ramaasi, i si a je ko i ye a bee Alla batoo ke, i si a je ko i se mantaa beŋ a fee. Wo le ye a tinna, m bee ñanta n tee siti la le, ŋa wakiili, ŋa durukotoo warandi baake sunkaroo la ñiŋ tili 10 ñiŋ kono. Kantuŋ fisamanteyaa le mu, ate le mu suutoo ti meŋ fisayaata. Alla ye suuto wo suuto daa, ñiŋ Laylatul Kadiri suutoo ñiŋ wo le fisayaata a ti. Alla ye suuto wo suuto daa, ñiŋ Laylatul Kadiri suutoo ñiŋ wo le fisayaata a ti. Aduŋ a suutoo ñiŋ fanaŋ mu Alla la mantaabeŋo doroŋ ne ti, aniŋ kayiroo doroŋ, Alla la kayiroo doroŋ, wo le be suutoo ñiŋ kono. Wo to niŋ kuma be wo ñaama, m bee si n tee siti, ŋa durukotoo warandi, a be wo le kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ñiŋ mu a la sunnoo ti, niŋ tili 10 labaŋo ñiŋ dunta doroŋ, a ka sabati misiroo le to. A la kuwo bee ka tara wo le to. Suuto tili, a be Alla batoo dammaa, wo i ka a fo le itikaafu. Niŋ meŋ maŋ wo ke noo, i si wakiili, niŋ moolu wulita naafiloo la waati wo waati, tahajjudoo, i ye taa naafili dulaa to, i fanaŋ ke jee. Niŋ i maŋ wo ke noo fanaŋ, hani niŋ i siita i la buŋ kono, Alkuraanoo karaŋ, walla i ye tara Alla too finkoŋ kaŋ. N naa Ayisa, radiyallahu anha, a nene ye Kiilaa ñininkaa le sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye, niŋ Laylatul Kadiroo, niŋ m be Alla batu la, i be muŋ Alla too finkoŋ ne ke la? Kiilaa ko a ye ko, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, walla Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Maari, ite mu mansoo le ti meŋ mu yamfalaa ti, aduŋ i lafita yamfoo fanaŋ na, yamfa n ye. Wo to m bee si a kata ŋa wo duwaaroo ñiŋ fanaŋ taa, ŋa a tanka, ñiŋ kamma niŋ m be n na Alla batoolu la, n si a karaŋ fanaŋ dundi a kono, baawo Kiilaa le ye a fo n naa Ayisa ye. Aduŋ hadiisoo le mu meŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. Laylatul Kadiroo, wallaahi a jarita suuto ñaajaa la le. Aduŋ a jarita bataa la le fanaŋ. Aduŋ a jarita le fanaŋ i ye jamfa laaraŋo la, i ye jamfa i la niidiyaa kuwolu mumee bee la. Puru ñiŋ kamma i se a soto, ñiŋ kamma niŋ i ye a soto, fisamanteyaa meŋ ye a loŋ ko a sotoo maŋ diyaa. Niŋ Alla ye wo caamusoo dii i la, i ka i tee siti le, hani niŋ i be bataa la, bataa ñiŋ maŋ mee, wo le mu tili 10 dammaa, niŋ a siyaata a te tambi la wo la. Wo to m bee si a kata ŋa Laylatul Kadiroo ñiŋ, ŋa n duru koto jee. Niŋ ŋa n duru koto jee, la shakka ko Alla be n mantaa beŋ na a la, kantuŋ Alla le ye a fo Alkuraanoo kono, a ko, "Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana." Alla ko a la jondiŋolu mennu ye a loŋ ko i ye katoo ke ka ate Alla la siloo ñiniŋ, aniŋ ka baraajoo ñiniŋ ate Alla bulu, aniŋ ka fisamanteyaa ñiniŋ ate Alla bulu, a be wo le kono Laylatul Kadiroo, feŋ ti jee meŋ fisayaata a ti moolu ka meŋ ñiniŋ Alla bulu. Alla ko a be n kandandi la a kaŋ ne, mbe a soto la le Alla la deemaaroo to. Allamaa Alla ye mantaa bendi a fee. Allamaa Alla ye sunkaroo ñiŋ fanaa, a kana a ke n daŋ sunkari ti. Alla ye m maabee a jamaa jamaa la. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad. A baraka baake, Oustaz. Yal na Yàlla joxe dégg ak topp. Ba tey rek ñu nekk si Laylatul Qadri ak tamit korite bi, parce que ñëpp xam nañu Laylatul Qadri rek, korite benn lay. Léegi nag Oustaz Moustapha, naka la ñu war a waajalee korite? Waaw, loolu daal ñu ngi ko la. Alhamdulillah. Ni ñu ko waajalee mooy ni ñuy waajalee Laylatul Qadri rek. Benn bi la, fexe ba bàkkaar yi Yàlla jéggal ñu ko rek. Ñu bari léeg-léeg dañuy mistake nag. Ak ni ñu ko war a célébrer tamit, naka lañ ko war a célébrer? Boobu bëgg naa nga dugg si korite bi, waaw. Comme nit ki, lépp lu muy def rek, tiyaaba la ciy wut ak farug bàkkaar, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Yonent bi nee na képp ku taxaw Laylatul Qadr te fekk gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba rek moo tax mu taxaw ko, Yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram. Kon buntu jéggal bàkkaar ba tey ubbiku na ni mu ubbikoo ci koor. Comme ni mu ko waxee rek, maanaam chance la bu ubbiku ci biir chance. Kon nañ ko waajalee noonu. Beneen bi ñu des mooy bu la Yàlla tombeelee Laylatul Qadr looy wax, comme ni ko Oustaz Mor waxee, mooy Yonent bi nee na: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla, maa ngi lay ñaan, ku mën a jéggale nga. Yow yaay kiy jéggale kon, te ku bëgg jéggale nga. Yàlla, nanga ma jéggal. Boo xoolee ñaan bi, Yàlla, yow de ku mën a jéggale nga, yaay jéggale kan bi te ku bëgg jéggale nga. Yàlla dafay jéggale ba noppi bëgg ko. Kon jéggal. Kon ñaan gi yomb na: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon waajalal sa bopp bu baax a baax a baax a baax ci 10 fan yi yépp, nga taxaw ko di dàkkiir Laylatul Qadri. Saa bu bis tuuree it nga gën a góorgóorlu bu baax a baax, waaye jëlal 10 fan yépp mu dem. Soo demee ba àgg ci pandaw ga nag, nga xam ne ñu ne korite ngi ñëw. Nit ki li nga war a def ci sa bopp bi mooy man de ci ag jaamu Yàlla laa jóge. Ku jógee ci ag jaamu Yàlla dafa war a am noo war a mel. Nga xam ne kii kat, kon jaamu Yàlla ji mu doon def ñor na ko, ñor na ko te am na jeexit ci moom. Waaye korite ñëw, bisu korite dafa mel ni seetaane ci lay profité li ñàkk ci weer yëpp. Ñu bëri ñu mu dem amaat ko ci ñi dem, waaw, club ak musique yéeg bu nekk, bu nekk. Gaay, nga gis ñu daan sol lu baax ñi, léegi ñu commencé di sol lu bon. Wallaahi. Waaw, taxawaalu kër yi bis boobu ci lañuy commencé, bis bi yëpp da nga koy yendoo taxawaal. Oustaz, bésu korite bi ci boppam, bésu korite ci boppam, ci la musique ci yéen ci di tëgga. Mu ngoog. Ci la club yi di ubbi. Te ñu koy feesal mooy, man moo ma jaaxal, te jullit yi. Mooy ñu ne yow mi doon war yàq yi. Wallaahi ñoo ko feesal, moo ma ci jaaxal de. Koor gi lan la def ci yow? Wallaahi de. Koor gi lan la def ci yow? Laylatul Qadr mi ñuy wax lan la def ci yow? 10 fan yi lan la def ci yow su fekkee ne dinañ ko passé? Kon dafa am loo xam ne wallaahi nit ki da ngay bàyyi sa xel. Liñ la waxee bu koor di jublu si da ngaa war a tuub, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye koor, bu koor di jeex it, bis bi nga ori, da ngaa war a góorgóorlu. Na nga tënku woon ci biir koor, nga fexe tënku ko. Koor bisu feet la, mën nga ci bég, mën nga ci kontaan, mën nga ci bégal sa njaboot. Waaye nag bu ci def loo xamante ni Lislaam dafa la ko tere. Lislaam diine la joo xam ne lépp lu mu la tere lu lay gaañ, lépp lu mu lay digal lu lay jëriñ la. Bis jot na, korite jot na, toggal sa añ bu neex. Ak sa reer bu neex. Waaw, sa reer bu neex ak sa njaboot, ngeen sol lu rafet, kontaan, naan seen naan yu baax. Te moytu lépp loo xamante ni mu nga sante ko Yàlla mi leen may ngeen mottali te fekkee. Waaye bu mu jot rek ngeen acca tey moom, tabaarikàlla. Seetaan yi ne léegi jóge ngeen ci Yàlla, ñu ne waaw, mu ne kaay leen ngeen wuyu ko. Ñu war a Loolu dong la de. Moom la de, moom la. Waaw, moom. Billaay, Yàlla woon loolu dëgg na. Waaye dañ ko dee meer boobu nga dee. Léegi moom, ñi ngi ci koor gi. Da nga dégg na ay tey ñu ngi ci weeru sell bi. Léegi Korite gi jeex na, ñu ne léegi koor gi léegi jeex na, nañ dellu ci seetaan. Ah, loolu doy na waar, oustaz. Ah, loolu moom mën naa xoolaat nag, mën naa xoolaat de. Wallaay de. Ndax léeg-léeg day firndeel ne jaamu Yàlla yi kon la war def ci ñun deful ko. Kon daal weeru koor mu ngi noonu boo xamante ne nii xéewal la. Bu la Yàlla defalee xéewal nag, da nga ko koy sante. Nit bu la Yàlla defalee xéewal, da nga ko koy sante, waaye bul ko moyee, bul ko defee loo xamante ne ak moy Yàlla la. Bu weeru koor yi passé it, sopp nañ nit ki gunge weer yi 6 fan. Loolu tamit ngëneel la loo xam ne tiyaaba ju rëy moo ci nekk nag. Gunge bi. Maanaam boo wooree 6 fan yi, dafa mel ni woor nga at bi yëpp. Waaye léegi oustaz, ma laajte la. Waaw. Gunge bi make na sense si kaw boo ko munee. Waaye léegi naka nag te gatandu bi nag, lu tax boobu man duma koy dégg fenn? Comme buy waaj a ñëw nga gatandu, man li ma lay dégg rek mooy ñi nga xam ne dañ amoon bor, ñoom ñoo dee def seen bor. Non, waaye gatandu bi dañ koy wax de, dañ koy wax de. Man gisuma ñu dee gatandu de. Nit ñi ñoo ci du bàyyi xel, waaye dañ koy wax de. Dafa am ñu dee gatandu. Waaw, dañ koy gatandu de. Weeru koor dañ koy gatandoo 6 months. Xam nga bii 6 fan la. Boobu nag dañ ko war a gatandoo 6 months, balaa moo ñëw nga commencé di tuub. Doo ko tuub bi, xam nga loo mean? Waaw, xam naa li nga mean, maanaam woor bi. Nga woor 6 days. Waaw, six. Before ñu dugg ci weeru koor. Waaw, before ñuy, xam nga koor balaa ñuy, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko daan gatandoo mooy Chaabaan, li ëpp ci weer daf ko daan woor. Te loolu bis bu ne ñu wax ko, daf ko daan woor. Loolu nag mooy bu ngay gatandu koor di ko gatandoo def tiyaaba. Waaye dañoo bëgg nit ki di ko gatandoo di tuub, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga Seytaane ci ay pexeem, fexe naa fexe ba nit ñi, koor, am na ñenn ci nit ñi yoo xam ne koor buy ñëw moom lañ koy gatandoo mooy moy Yàlla. Laa sondee balaa koor. Am na yoo xam ne loolu lañ koy gatandoo ci ay moy Yàlla, loolu nag lu bon a bon la. Nit ki da ngay gatandoo tuub say bàkkaar ngir nga mën a góorgóorlu ci weer wi. Waaye Chaabaan tamit nga xam ne mooy balaa koor, lu bari Yonent bi daf ko daan woor. Kon loolu tamit nit ki war na ci góorgóorlu. Naka noonu weeru koor yi jeexee, 6 fan yi nga xam ne moo ci topp di weeru Sawaal, wala boog weer wi yëpp sax bu la neexee, su fekkee mën na ko toftalante, nga woor noppalu, woor noppalu, woor noppalu. Waaye fexeel mu nekk biir Sawaal daal, 6 fan yoo xamante ne nii moom it dañ koy gunge weer wi, mu doon tiyaaba. Mu doon. Bisi julli bi lan lañ si sopp? Bisi julli bi lañ si sopp mooy boo xëyee nga dem julli ji ñaari ràkka yooyu, soo paree dellu sa kër. Lu mel naka? Waaw, non, déedéet. Xam nga bu ñu ne dog moom jeex na. Bu ñu ne dog jeex na, dog jot na. Boo xëyee balaa ngaa dem julli ji, boo xëyee da ngay dog. Parce que loolu mooy firndeel tey bii, tey moom wooruma. Waaw, boo xëyee balaa ngaa dem julli ji, wutal sa lekk lu baax. Soo amee sa lupp ganaar wala boog sa lupp bëy nga supp ko, nga ndékkee ko. Loolu day am solo daal, nga xam ne tey jii wooruñ. Waaw, nga enjoy ko. Waaw, nga enjoy ko. Luppu bëy moom baax na trop. Sol yére yi rafet. Waaw, sol yére yi rafet, macha Allah. Yu baax. Waaw, nga xam ne tey bisub mbégte la, bisub kontaan la, bisub baalante àq la, bisub firi dënn yi la, bisub sant Yàlla la. Kon daal loolu mooy Korite. Bu xëyee, ndékki ba suur. Sol sa yére yu baax, yu set, yu rafet, dem julli ji. Dem julli ji. Soo ñëwee toppatoo sa añ, jéggalu say mbokk, koo mën a nemmeeku, nemmeeku ko. Même tànk yi bu jotul fépp, nga mën a yëkkati sa téléphone, koo mën a woo, ne ko: "Ah, alhamdulilah, ndokkeel, ziyaar naa leen, baal ñu àq, baal naa leen." Yal na Yàlla boole ñu baal. Kon daal loolu mooy Korite. Ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala bu ñu ko fekkee, ñu fekkewaat at yu bare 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 yu ànd ak wér ak tal ak xéewal ak sutura. Kon ñoo ngi leen di tàggu fii, incha Allah. Di ñaan nag yal na Yàlla yombal lépp ba Korite gi neex, incha Allah. Yal na Yàlla yombal lépp, yombal xéewal bu baax a baax. Yal na Yàlla yombal lépp, yal na Yàlla diisal poos yi. Amiin. Parce que dafa am solo. Léeg-léeg nga gis ku feebar, fekk li ko feebar xaalis la. Poos baa yem, poos baa yem doŋŋ de. Yàlla baal, Yàlla doon ci xéewal yi, ci xéewali Ramadan yi, bañ mën a def, bañ mën a waajal Korite bi. Incha Allah, incha Allah, yal na Yàlla yombal lépp rekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo leen jox dox-daje, incha Allah. Xam naa beneen yoon moom day fekk ñuy añ. Waaw, incha Allah. Incha Allah, di naan ataaya bu soobee Yàlla. Incha Allah, yal na Yàlla yóbbu loolu. Jërëjëf waay, yal na Yàlla joxe dégg ak topp. Waxtaan wi neex na, am na solo. Ñu daldi bàyyi Oustaz Moro Kanaji, moom tamit mu daldi ñëw ci Laylatul Qadr ak Korite. Alhamdulillah. Soxna Amina, i la ñininkaroo ñiŋ kummaata baake. Laylatul Qadr, ate mu suutoo le ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo moo wo moo ye hamoo soto, i be lafiriŋ Arijana la aniŋ Alla la fisamantayaa la, i ñanta a ñiniŋ na le. Ñiniŋ ñaa meŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye n karandi meŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Yoo, bari ndeysaan, doolu bi jee, m maa loŋ fo fahamurubaliyaa lom baŋ, walla fo hamentaŋyaa lom baŋ, sunkaroo la ñiŋ tili 10 labaŋo kono, itolu ka tara bataariŋ duniyaa kuwo dammaalu kunna, salibayi kuwolu lemu, aniŋ i be paree la sunkaroo la fenkoo, a saloo, sunkari saloo ñiŋ kamma ñaameŋ. Yoo, i be kuwolu ke la, kuwolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Alla la duñoo ti, subhanahu wa taala. Hakiloo kana soŋ ñiŋ na ko kari kiliŋo ite ye wo bee ke Alla batoo ti, tili kiliŋ doroŋ i ye i la Alla batoo ñiŋ taa, i ye a bee tiñaa. Wo mu hakiloo la naasi baa le ti. Wo mu hakilintaŋyaa le ti, moo kana soŋ wo sifaa. Yoo, i se moo doolu je mennu ye a loŋ ko musoolu lemu, i be i keemaañolu batandi la i faŋolu la salibayi kuwo la aniŋ dindiŋolu la salibayi kuwo. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye hakilituwo sii le. M bee ŋa a loŋ ne ko ñiŋ sunkaroo ñiŋ dapansoo warata baake le. I faŋo ye i keemaa je le, a ka dapansoo meŋ bondi kari doolu kono, kabiriŋ sunkaroo ñiŋ naata a lafaa. Yoo, kana bayi daa koleŋo yitandi a la ka a fo a ye ko by force i be ñiŋ ne saŋ na n ye walla ñiŋ saŋ dimbaalu ye, andi ite faŋo ye a loŋ ne ko i keemaa te wo ke noo la. Jee mu hakilitu baa le ti. Musu jamaalu be jee mennu ye a loŋ ko i niŋ i keemaañolu ka porobulemoo soto ñiŋ sunkaroo la ñiŋ tili 10 labaŋo kono, aduŋ sunkaroo la ñiŋ tili 10 labaŋo, m bee ka Alla la duñoo le ñiniŋ jee, subhanahu wa taala, puru Alla ye duñaa n ye. Wo fanaa kuwo doo be jee ka a ke, komi ŋa a fo ñaameŋ, hadamadiŋo, niŋ i maŋ i hakiloo tu i ñoŋ hadamadiŋo la hakoo to, puru Alla ye yamfa i ye a be koleyaa la. Ite i koroosiroo to, aniŋ ite ye a loŋ ne i keemaa la sotobuloo be ñaameŋ, andi i ye a loŋ ne a si meŋ noo aniŋ a te meŋ noo la. A si meŋ noo, wo yitandi a la; a te meŋ noo la, kana wo laa a kaŋ, fo a ye naa ke i niŋ a teema ñoosaboo ti, walla i ye kuma fo a ye, walla i ye i keemaa niyo toorandi. Hani i niŋ a maŋ sonka, i niŋ a maŋ ñoo saba, bari niŋ i ye kuu laa a kaŋ a te meŋ noo la, i be a je la ko a niyo be toora la. Wo niitooroo ñiŋ, kana soŋ wo la. Wo maŋ ke futuuñaa kendoo ti. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo fanaa, Korite walla sunkari saloo mu Alla batoo le ti. Ŋ kana a faliŋ ŋa a ke Alla sookoo ti, Alla batoo lemu. Lu may wax ci soose, Korite jaamu Yàlla la, du moy Yàlla. Ñu bari dañoo foog ne Korite moy Yàlla la, comme topp sa bànneex, def lu la neex. Déedéet. Muŋ ne ye a tinna moolu wuli, moolu ne, a jiibee doroŋ, sunkaroo kono moolu, kabiriŋ sunkaroo saloo siita, sunkari saluŋo moolu ka muŋ ne ke foloo-foloo? I ka wuli le, i ye taa i ye janaaba kuu. Sangu set. Da ngay sangu janaaba. Comme li ngay sangu janaaba, comme bu àjjuma, booy demee àjjuma, julli juma, li ngay sangoo. Loolu nga war a sangoo bésu korite. Boo sangoo ba pare, waaw, nga am looy lekk tuuti, nga bañ a dem si julli bi daa fekk yaa ngi xiif, sa biir bi xiif. Booy demee nga julli ñaari ràkka. Te booy demee si kii bi, si place bu ñuy jullee, da nga war a sàbbaal Yàlla, da nga war a kii bi, sàbbaal Yàlla bala nga dem, ak booy jógee tamit, boo jógee si julli da nga war a ñëw. Te wo le mu ñiŋ, wo le ka a yitandi moolu la, wo le mu ñiŋ ti ko Alla batoo le mu, a mu Alla batoo dammaa le ti. Niŋ i bi taa i ñanta Alla too finkoŋ na le i la taa. Niŋ i ka naa fanaŋ i ñanta Alla too finkoŋ na, anduŋ i ye a kata fanaŋ i bi taa niŋ siloo meŋ na, i ye naa sila doo la i maŋ taa niŋ meŋ na, i ye i la siloolu faliŋ. Yoo, niŋ i naata ka bo naŋ jee, alhamdulillahi rabbil alamina, i ye Alla tentu. Alla tentu baake, kaatu ko i niŋ moo doo ye ñiŋ sunkaroo foloo, wo maŋ maabee saloo to. Niŋ i ye a je ite maabeeta, a loŋ ko Alla ye i suwandi le, a ye fisamanteyaa baa le dii i la, a maŋ meŋ dii doolu la, mennu maŋ a maabee. Moo jelu le mu meŋ faata ŋà i baadee ñiŋ sunkaroo kono? Ñaata nit ñoo dee si biir weeru koor bi? Bari na. Te yow bu Yàlla dimbalee la be nga dem be fekkee julli bi, loolu da nga war a sant Yàlla bu baax a baax a baax si loolu. Bul nangu nga moy Yàlla. Saayiŋ niŋ wo keta, niŋ i naata i ye futa i baadiŋolu ma, i niŋ i baadiŋolu fanaŋ ali ye ñoo kontoŋ, ali ye ñoo ziyaara, ali ye duwaa ñoo ye, tumandoo ali la wo duwaa, fo Alla se a tinna Alla ye ali bee mantaabeŋ daa, a ye ali la duwaalu jaabi ñoo ma. Kaatu wo luŋo mu kontaani luŋo le ti. Ali bee niyo be seneyaariŋ, ali bee be kontaani, niŋ ali duwaata ñoo ye doroŋ i se a je ko Alla se ali maabendi jaari taa fanaŋ na. Alla se, ali ye feŋ wo feŋ duwaa kayiroo to, Alla se a ke ali ye. Yoo, bari doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu ka a mira ko niŋ sunkari saloo siita, saayiŋ Alla batoo banta le, saayiŋ Alla sooki waatoo wo le siita. Anduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, kuwo meŋ ye a loŋ ko i bataata a kunna kari kiliŋ, waraŋ janniŋ kari kiliŋ faŋo i bataata a kunna, waraŋ meŋ siyaata kari kiliŋ, tili kiliŋ doroŋ i ye naa i ye a bee taa i ye a bee tiñaa. Moo kana soŋ wo la, wo maŋ ke hakilimaayaa ti. Moo kana soŋ wo la. M̀ bee si a kata ŋà sunkari saloo ñiŋ, ŋà a muta ko Alla batoo le mu. A maŋ ke Alla sookoo ti. Yoo, niŋ sunkaroo fanaŋ salita, i ye sunkari saloo bo daa la, niŋ a diyaata i ye, sunkari saloo saamoo walla a sinindiŋo i ye tili 6 suŋo ñiŋ fanaŋ kumaasee. Kaatu m baadimmaa Mustafa ye a fo jaŋ ne, tili 6 niŋ i ye a suŋ a ka munta ko i ye saŋo bee le suŋ. A baraajoo ka munta ko i ye saŋo bee le suŋ, wo fanaŋ mu fisamanteyaa baa le ti, meŋ ye a loŋ ko Kiilaa ye a tu a mantoolu buloo kono, puru ñiŋ kamma ǹ na baraajoolu si lafaa. Ǹ se fisamanteyaa baa soto ka bo Alla la maafaŋo la. Aduŋ ǹ se a kata fanaŋ ǹ kana ñina ǹ na saayaa too fureelu la fanaŋ, ka duwaa i ye wo luŋo ñiŋ. Ǹ se a kata ǹ na alifaalu, niŋ kabiriŋ i baamaa baŋ fo i faamaa walla i mama walla i baadiŋolu, mennu ye a loŋ ko i niŋ i jamfata ñoo la, walla i la musoo baamaa walla i la musoo faamaa walla i la musoo baadiŋolu, ŋà i bee ziyaara niŋ i futata noo meŋ na. Niŋ i maŋ futa noo meŋ na fanaa, i telefonoo taa i ye i call. Ali ye duwaa ñoo ye. Wo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kontaani luŋo le mu, luŋ ne meŋ ye a loŋ ko ñoo duwaa luŋo le mu, luŋ ne meŋ ye a loŋ ko Alla batu luŋo le mu. Bari ǹ kana a faliŋ ŋà a ke Alla sooki luŋo ti. Niŋ i kontaanita i ka Alla le tentu, subhanahu wa taala. Kaatu doolu bi jee, ite be kontaani, i be domoroo ke la, i jaatoo be kendeyaariŋ, doolu bi jee wolu maŋ a maabee. Doolu fanaa bi jee wolu ye a maabee, bari i jaatoolu maŋ tara kendeyaariŋ, i be laariŋ lopitaanoo to. Sunkari salluŋo niŋ i taata lopitaanoo to i be doolu tara laariŋ jee. Wo to i se a loŋ ko Alla ye fisamanteyaa baa le dii ite la, meŋ ye a loŋ ko a warata baake. I kana ñina Alla la, subhanahu wa taala, Alla tentu. Alla neemoo kaŋ a ye meŋ dii i la. Yoo, niŋ ǹ futata jaŋ, m̀ be Alla daani la, subhanahu wa taala, ŋà ñaatiliŋ sunkari saloo ñiŋ na, fo Alla se m̀ bee mantaabendi. Ŋà maabee a fee. M̀ be Alla daani la fanaŋ Alla kana m̀ baarandi baara la meŋ be a tinna a ye ǹ na sunkaroo ñiŋ Alla batoo bee tiñaa. M̀ be Alla daani la, subhanahu wa taala, a ye ǹ londi baaroolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko ate faŋo duñeeta a la, ŋà meŋ ke ñiŋ sunkaroo kono aniŋ ñiŋ sunkari saloo kono. M̀ be Alla daani la fanaŋ, subhanahu wa taala, sunkari saloo la depansoo aniŋ a la kuwolu, allamaa Alla ye a bee sooneyandi, sooneyandiñaa ñiimaa la. Allamaa Alla ye m̀ mantaabendi fanaŋ jaari sunkaroo fanaŋ na. Fo alhamdulillahi siimaayaa niŋ jaatakendeyaa kono, ŋà wo fanaŋ suŋ ko ŋà ñinaŋ taa suŋ ñaameŋ, siimaayaa niŋ jaatakendeyaa kono. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina. A baraka baake, Ustaas, waxtaan wi neex na, am na solo. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Yal na Yàlla joxe dégg ak topp. Mu ngi noonu rek nag di ñaan Yàlla rek ñu egg ci korite gi ak jàmm ak salaam. Te loolu leen amaloon ci Laylatul Qadr, xayrun min alfi shahr, amal leen ko ci korite. Comme ni ko ustaas yi waxee rek, dañ leen fexe ba am buñ oor weer bi yépp ba mu jeex, fan bu mujjee bi di yàq dara ci li nga xam ne loolu lañ doon oor. Waaw, buñ ooree ñaan, sàbbaal suñ Boroom ci weer wi, xiif bi, mar bi, ñaan Yàlla nangu li nga xam ne loolu lañ doon liggéey ci biir weer wi yépp. Kon bés bi nga xam ne mooy bési korite, dañ leen fexe rek ni ustaas yi waxee, buñ yeewoo suba rek sangu ba set. Sangu set, dem si jumaa ji, dem julli ji, ndékki ba suur. Mun nañ ko célébrer, togg sa añ bu neex, togg sa reer bu neex, toog waxtaane koor gi, sante ko Yàlla, ñaanaat Yàlla déwén, incha Allah, ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam, kenn ci ñun bañ a manquer. Di waxaat rek ne jërë ngeen jëf ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu seetaan. Ki ngeen jàkkaarloo, Ami Mboup Thiam, ci Al Insaan Foundation ñoo leen indil leen waxtaani ànd taxawu daara ak xewi jamono. Di leen joxaat dig-daje ba beneen àjjuma, incha Allahu, ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير.